بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna-muna, na manginsukur tanu sa kanu Allahu Ta'ala. Nia tanu menem sa kanu malulem u Sapetu. Saguna ba nia a kutika na ya tanu sia galinian a madtagabitia tanu sa endaw i itaufik u Allahu Ta'ala sekitanu sa kanu nia ba a oras, na panun i kasabut tanu sa kanu manga sunna. Madinangki tanu sa mapia, mambitia tanu su basin endu panun i kapambetad tanun sia sa kanu manga sambayang. Nia ba i pembedtuan nilan a nia sa manga sunna qabliyah endu ba'diyah. Uway, kagina nia ba, na kaped i nia ba a gombal a gabapawanan u maginged, labi den su manga awam a da nilan kapangagi endu sia sa masgit na gombal a gabapawanan i sunna. Ya nin upaman, manga Bangsamoro, i kaportante na nia ba a bitia tanu. Na nia ba sa sunnatul asar a nia, su sunnatul asar, na umayka midsa ka lu sa kanu isa a ulama, antawa ka ustad, "May ustad, aren sunat asar?" Na su bagidsan nengka na sumpatan ka nin sa kanu nababagay sa kanu ibagidsa nengka, endu sumpatan ka nin sa kanu lekanin a ilmu. Aren antu na idsan nengka su sakataw, na tig nin da sunat nin. U idsan nengka menem su sakataw, tig nin aren sunat nin. Na panun i kagugud tanu sa kanu nia ba? Ya pan pinakamatindi, na umayka sakataw bu i idsan nengka, na bakambiraya su sumpat nin. Uway. Na nia ba i belinawagan tanu a nia insha Allahu Ta'ala. Unan a di tanu gauma, na magidsan pan i ya edtalu nin aren sunnat nin antawa ka da sunnat nin, na tama sian tanan. Tama sian tanan. Na saguna ba nia, na nia ba i pedinangki tanu a nia saguna, sa nia ba a kutika insha Allahu Ta'ala, na panun i kasabut tanu sa manga sunna nia, endu panun i kapambetad tanun. Ya tanu sabutan muna, na ngin besen i sunna. Su kinadefinition u kaped sa manga ulama na ya pedtalu a sunna, na يثاب فاعلها ولا يعاقب تاركها. Pembasan u Allahu Ta'ala su nggebek sa sunna, na di siksan u Allahu Ta'ala su ten i tumagak lun. Ya pakaidsa, Bangsamoro, aren antu na makaidsa nu sa ginawa nu: Nduken besen ka penggebeken tanu pan i sunna, na penggebeken tanu bun i faradu, inunta na di ta bun besen galipungetan u Allahu Ta'ala sa katagak tanun? Allahu Akbar, Bangsamoro. Kailangan tanu i sunna, ka mbitialan tanu, namba i sabapan a kambitia tanu, nduken ka kailangan tanu i sunna inunta na di tanu kalipungetan u Allahu Ta'ala sabap sa di tanu kanggebek sa kanu manga sunna. Unan a di tanu makapambetad i manga sunna nia sa kanu manga oras nin, endu ngin i uman i sunnat u nia a waktu, na mbitian tanu sa paidu ngin besen i katagan a sunna. Ngintu ka penggebeken tanun inunta na di tanu siksan u Allahu Ta'ala sa kanu katagak tanun? Kumua tanu sa manga dua timan, telu timan a kapianan u kanggebek sa sunna. Muna-muna a kapianan a kanggebek sa kanu manga sunna, na ikaisa remun na مما تنال به محبة الله، أو بها محبة الله. Sabap sa kanu manga sunna ba nia, na sia nengka bagkapaluli, sia nengka bagkasampay su lilini nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Aren antu na makaidsa tanu menem, ngin i katagan nin u mapaluli ku i lilini nu Allahu Ta'ala? Allahu Akbar. Namba i bagapasen tanu anan, na panun i kakua tanu sa kanu lilini nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Taman sa Rasul, su manga sahabat, taman sekitanu, na ipendua tanu i panun i kakua tanu sa kanu lilini nu Allahu Ta'ala. Namba i maana nu dua a اللهم إني أسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك. Taman sa apia pan su kalinian u Allahu Ta'ala na makandua, ka panun i kalilini nin seka, endu panun i kakalilini nengka sa kanu gabekan antu a kalilinian u Allahu Ta'ala. Nia den ba i kapia nin na su manga sunna ba nia. Na aden dalil tanu, aden dalil tanu. Sia sa kanu hadis i Abi Hurairah radhiyallahu anhu, sa kanu malendu a hadis a ya lun nakapanudtul na si Bukhari, ya nin maana sahih, da pan baling-balingan nin, ka sahih a hadis. Na sia ren sa saged a hadis antu na tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam: وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. Umayka manggebek nengka su manga faradu antu a inifaradu nu Allahu Ta'ala, na di tig nin gapinda su ulipen ku a penggebeken nin su manga sunna, sa ya nin resulta sa kanu continue antu a kapenggebek nin sa kanu manga sunna, na taman sa حتى أحبه, taman sa kalilinian ku, tig u Allahu Ta'ala. Allahu Akbar. Kalilinian ka nu Allahu Ta'ala. Apia ya u malilini seka king, antawa ka entain san a taw, na ni kangan ku ya ren galilini mismo seka na su Allahu Ta'ala a namaluy sa entain san a katawan ka a kalilinian ka, mapangangarap nengka i kalilinian ka nin. Na ninganin i resulta nin u kalilinian ka nu Allahu Ta'ala? Na nan pan ba malegen ka ren makadulas. Malegen ka ren makasungkang. Kagina sia kanu hadis ba tu, na umayka kalilinian ku ren su taw ba tu, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, na كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده الذي يبطش به ورجله التي يمشي به. Umayka kalilinian ku ren su taw ba ntu, na makamana-mana kina yasindil u Allahu Ta'ala sa, makamana-mana saki ren i ibangangami nin, saki ren i ibamakikineg nin, saki ren i ibangingilay nin, tig u Allahu Ta'ala. Saki ren i ibelalakaw nin, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya pan pinakamapia lu ba, na pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, وإن سألني أعطيته وإن استعاذني لأعيذنه. Upama ka kalilinian ku ren i taw ba nan, na umayka aren pangenin nin, tig u Allahu Ta'ala, sa laki na inggay ku nin tu ba. Inggay ku, tig u Allahu Ta'ala. Sabap sa kanu lilini nu Allahu Ta'ala, kinanggalebek nengka sa kanu manga sabapan a tu a kalilini nu Allahu Ta'ala seka. Na upama ka lumindung, aren di nengka kalilinian, arna tu sakit ka antawa ka dusa, na bataluan nu Allahu Ta'ala, kalindungan ka sa tu ba. Mangeni ka kanu Allahu Ta'ala na inggay bun nu Allahu Ta'ala seka, lepasen ka nu Allahu Ta'ala sa tu ba. Ya u nakapanudtul na si Bukhari. Ya ikadua. Ninganin i katagan nin, ngin sa ka penggalebeken tanu i sunnah? Ya ikadua, na مما يسد بها خلل ونقص الصلاة المفروضة. Ya katagan a manga sunnah ba nia, Bangsamoro, a kapenggalebek tanu lun, arna tu na papegka-pegkagen tanu, na nia ba i ibangulip, nia ba i ipembulkit sa kanu manga ngani-nganin a kakulang sa kanu sambayang tanu a faradu. Katawan tanu, sekitanu na di tanu ga-perfect i sambayang a nia a faradu. Magidsan pan su nanga da tanu kadsambayangi sa kanu nangauna, antawa ka ndaw ren san a nangatagak tanu. Ya den pinakamapayag a upaman nin, na su pinakaimportante sa sambayang a الخشوع. Ya nin mana na su focus nengka sia kanu sambayang, na umayka di nengka makumplitu i namba, na namba i katagan a sunnah, na bagulipan nin intu ba a kulang ba tu seka sa kanu kinadsambayang ka. Na da pakaperfect sa lekitanu sa namba. Karna tu na ndaw ren i kapedsambayang ta, na nan pan ba belu sumambu, san ka ba gagenem su langun nu gangalipatanan ka, san ka ba bagalalan su manga galebek nengka, luan ku ba wang i makapasad aku, teksan ku si kuana, antawa ka imbitiala ku si kuana, isulat ku i nia, nia i nggalebeken ku. Na langu-langun a namba na kamistekan sa sambayang. Kaulipan nin i langun a ntu ba a manga kulang ba tu sa kanu sambayang nengka. Na nintu, aren bun dalil tanu sia ba? Aren dalil tanu. Ya pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, na tig nin a, إن أول ما يحاسب عليه الناس يوم القيامة الصلاة. Ya ren first time a pagkuintan sa kanu taw sa gay a mauli na su sambayang nin. Nia ren ba i pinaka first time a pagkuintan sa kanu taw lu sa kanu gay a mauli na su sambayang nin ba nia. Na ya edtalun nu Allahu Ta'ala sa kanu manga malaikat nin, inunta na katawan bun nu Allahu Ta'ala, na tig nin, انظروا لعبدي، انظروا في صلاة عبدي أتمها أم نقصها. Ilay nu kun ba i sambayang u ulipen ku na ninan, nakumplitu nin antawa ka kulang. Nintu nakumplitu nin antawa ka kulang. Kagina umayka kumplitu, tig u Allahu Ta'ala, na ipedsulat sa kumplitu. Umayka kulang, na ya edtalun nu Allahu Ta'ala, na ilay nu kun ba i ulipen ku, na nintu, da run manga sunat nin? Da run manga sunat nin? Ka umayka aren manga sunat nin, na kumplitui nu sa kanu manga sunat nin su manga sambayang a ntu a natagak nin, antawa ka pagkukulang nin sa kanu manga sambayang nin a ntu, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na umayka kumplitu su sambayang u taw, na ipedsulat sa kumplitu. Na ninganin i kapia nin i makumplitu nengka su sambayang? Ndaw i kakumplitu nengka sa kanu sambayang, sia sa sabalu a hadis, na pakapas su langun nu galebek nengka. Pantag sa kanu ndaw ren san a galebekan nengka sa liu lu ba, na pegkuintan bun i ntu ka ibaguman sa kanu kasela nu pangkatan nengka ka nakapas. Ugaid na ndaw ren i di kapas u sambayang nengka ba tu, na di ren pegkuintan ndaw ren san i nauli, di ren niin kapia pangin ka, di ren niin kinabuasan ka ndaw ren san. Kagina da makapas i langu-langun a ntu ba. Ugaid na nintu da balas nin, da problema san tu. Kagina ya pidtalu u Allahu Ta'ala, فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Apia mana bu tapung a nanggalebek nengka, magidsan pan i mapia mawag, na ipailay nu Allahu Ta'ala seka. Ugaid a na arna tu ipailay nu Allahu Ta'ala seka, ugaid a di nengka makua sabap sa ya ren mibeliur na su gunsi a ntu, sabapan a kakua nengka sa kanu tu ba a ngani-nganin a tu a nanggalebek nengka. Kapeban sia a katagan a manga sunnah ba, ngin engka sa ka pembitialan, manga Bangsamoro, manga pagali ku sia sa kanu agama Islam, na sia nengka ba gapaluli su limu nu Allahu Ta'ala. Kaper pan lu ba a katagan a nia ba, na makatangka ka sa kanu apuy sa naraka nu Allahu Ta'ala. Langun a nia ba na aden hadis nin, ugaid na ameme itu na katepasan tanu sa kambitiala tanu, insha Allahu Ta'ala. Lu den pan tanu i kapapembetad tanu sa manga sunnah a nia, ka ndu tanu gasabutan. Aren pidtalu a nia ba i pakaenggay a nia a problema sa lekitanu, pakalitu sa lekitanu na. Ikaisa na aren ba nia a hadis u Rasul sallallahu alaihi wasallam. Panun i kasabut tanu sa nia ba a hadis u Rasul sallallahu alaihi wasallam? Ya pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, sa ya u nakapanudtul na si Muslim, a nakaukit sa kanu Isa sa kanu kaluma nu Rasul sallallahu alaihi wasallam si Ummi Habibah, na ya pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam: "Ma min abdin muslimin yusalli lillahi 12 rak'ah, illa banallahu lahu baitan aw tatawwu'an ghaira faridah, illa banallahu lahu baitan fil jannah." Entain, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, i taw a makadsambayang sa 12 ka rakaat a para sa Allahu Taala, a manga sunnah intu ba a sambayang, a dikena faradu, kena na lima timan a faradu ka su manga sunnah, na ya ipebpremyu nu Allahu Taala sa leka na banallahu lahu baitan fil jannah, pembalayan ka nu Allahu Taala sa walay nengka lu sa surga nu Allahu Taala. Na siguradu a makasurga ka, ka yan seka pakagkaleben santu ba walay ba tu pembalayan sa leka. Umayka kadua ngaran ki 12 ba nia a sunnah, a binedtuan nu manga ulama sa ratib atawa ka rawatib, na ya nin balas, ya nin premyu na pembalayan ka nu Allahu Taala sa walay nengka lu sa surga nu Allahu Taala. Banallahu lahu baitan fil jannah. Na panun i kapembetad tanu sa 12 ka rakaat ba nia manga sunnah? Sia sa satiman a hadis a kani Ummi Habibah bun a ya nakapanudtul na si Tirmidhi manem, na pinambetad nin i nia ba manga sunnah ba nia. Sa ya nin bun kinapambetad sa makna na hadis antu, na tig nin a dua ka rakaat atawa ka pat ka rakaat sa unan na zuhur. Ya unutan ta, nia den ba unutan tanu hadis a nia. Sia sa zuhur na pat ka rakaat, ya nin mana na dua ka salaman, ka umani dua ka salaman na pedsalam. Pat ka rakaat sa unan na zuhur, ya nin mana pat, dua ka rakaat sa ulian nin, nem timan den, ya nin mana na baddan. Su asar na da salun, dala, da ratib nin. Nia ba a hadis a da kana asar. Da unan nin na da ulian. Su zuhur a lumpit. Na su magrib na ulian, ulian u magrib, ya nin mana dua ka rakaat, sakasalaman, walu timan den. Su isha na ulian, ya nin mana 10 den. Su fajr na unan, before salatul fajr, ya nin mana 12. Pinambetad tanu sa maitu, ka ya bun a pambetad na satiman a hadis. Su zuhur na lumpit. Dua ka salaman sa unan nin, ulian nin na sakasalaman. Su asar a da. Su magrib na ulian bu. Su isha na ulian bu. Su subuh na unan bu. Na nia ba samaya endu su pedtalu sa aren sunnat asar. Insya Allahu Taala na kaansaran tanu i namba. Su asar umayka ya tanu ilain i nia ba a hadis, na da sunnat asar. Uged na panun ba nan ka aden manga taw a mailay tanu a edsunnat sa unan na asar? Da sunnat a magrib, panun ba nan ka aden mailay tanu manga taw edsunnat sa unan na magrib? Na maitu bun i isha. Na insya Allahu Taala namba i pembitiaraan tanu saguna ba nia sa panun i, bagapasen tanu panun i kagaliwanag nin. Ibun tanu run sia sa zuhur a nia. Sia sa zuhur a nia, na pat ka rakaat sa unan, na dua ka rakaat sa ulian. Uged na aren pan sunnah a dikena lu sa ratib antu. Ya nin mana sunnah mustahabba, manga sunnat den mun. Sunnat den mun, ulian nin a enggumbal a pat ka rakaat su zuhur. Pat ka rakaat su zuhur sia sa kanu, dua ka salaman sia sa kanu ulian nin. Ya pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam sa hadis Abi Sufyan, Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya nin pidtalu na: "Man salla arba'an qabla zuhr wa arba'an ba'daha harramahullahu 'alan nar." Harramahullahu 'alan nar. Na entain i taw a makadsambayang sa dua ka salaman atawa ka pat ka rakaat sa unan nin endu pat ka rakaat sa ulian na zuhur, na ipedtangka nu Allahu Taala atawa ka ibaharam den su lawas nin lu sa apuy sa naraka nu Allahu Taala. Na sia bu ba na gkasabutan tanu ren i aren besen manga sunnah a liu sa 12 nia a pimbitiala nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kalu bu ba na ya ta pidtalu kagina na sakasalaman bu sa ulian nin, uged na nia sa hadis a nia a satiman a hadis na dua ka salaman. Uged na su sakasalaman antu sa ulian nin na kana ratib, sawalu na tu na dikena gakuyug sa kanu ratib. Malit tanu sa kanu salatul asr. Nia ba i pakalitu a nia. Ya pakaidsa Bangsamoro nan duken ka manga taw, ilain tanu i hadis antu a pinambetad i Tirmidhi, hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam, ilain tanu na da sunnat asar sa unan endu sa ulian. Na panun ba nia ka aren manga taw pedsunnat sa asar? Okay. Maya i ganggula ni Bangsamoro. Umayka ya tanu embitialan i sunnah a ratib lu sa hadis antu a pimbitiala tanu kagina na da sunnah na asar sa unan, ulian. Da ratib nin. Uged na umayka manga sunnah a salakaw sa kanu ratib, na aren sunnat nin. Aren manga sunnah, aren sunnat asar. Na sawalu a hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam, na tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam: "Rahimallahu mra'an salla arba'an qabla al-asr." Aw salla qabla al-asri arba'an. Makamama dua den nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tig nin, inikalimu nu Allahu Taala su taw a makadsambayang sa pat ka rakaat sa unan na asar. Ya nin mana na aren sunnat asar. Na namba ge tanu manga taw. Na nia ba, aren taw a bawa. Na aren tu na tama silan tanan. Uged sabap sa satiman bu, one side bu i nasabutan nin, su one side da nin kasabuti. Nia na ya nin nasabutan, tig nin, da sunnat nin. Uway, da sunnat nin umayka ya ta embitialan i ratib, hadis antu a binatia tanu. Uged na umayka dikena ratib i embitialan tanu na aren sunnat asar. Ka mapayag ged i hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam a tig nin a: "Rahimallahu mra'an salla qabla al-asri arba'an." Inikalimu nu Allahu Ta'ala su ulipen antaw ka su taw a makadsunat sa unan a asar sa pat ka rakaat. Ya nin mana na dua kasalaman. Na ikaisa i entu ba. Ikadua. Na aren hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam a tig, ma baina kulli adhanaini salah, ma baina kulli adhanaini salah. Ya nin pidtalu sa ikatelu na tig in liman shaa. Aren hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya bun nakapanudtul lun na si Bukhari, sa tig in uman i pageletan a dua timan a bang na aren sunat in. Ya nin mana na san ka sa masgit a, nakatekaw minabang, na makadsunat ka ren. Umayka san ka sa unan a luhur pamasgit, na u galini ka padsunat, na nia ba na maka-implement sa langun a sambayang, na aren sunat sa kapageletan u dua timan a bang. Nia ba na dua timan a bang tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, su kahanda i na su kabagabang endu su kapagkamat. Uway, na da problema sa binedtuan sa dua timan a bang, ka mana su kadtalu Rasul sallallahu alaihi wasallam aswadain, dua timan a maitem. Inunta ya nin kahanda na su tamar endu su ig a. Inunta ya nin bu maitem na su tamar. Endu kadtalu sa qamarain, dua timan a ulan-ulan. Inunta ya kahanda na senang endu ulan-ulan. Endu su Umarain, tudtulan sa kani Umarain, endu kadtalu baina adhanain, na da problema. Ka tu ba badtalun taw. Ikadua, na ya kapal a kinamakna nu manga ulama na adhan, first time a kabagabang a, kagina ya mana na bang a pidtalu al-i'lan, kapabadsabut, na first namba bang a na natidtu, na pabadsabutan ka ilimurep i waktu. Ikadua iqamah antu, na pabadsabutan ka pedtindeg su sambayang. Na dua timan sa metu. So, sunnah, ikatelu. Nintu ka aren antu a padsunat sa unan a asar. Ikatelu na tahiyatul masjid. Aren pambedtuan sa tahiyatul masjid. Uway, na tahiyatul masjid ba nia na ya pidtalu u Rasul sallallahu alaihi wasallam a tig, idha dakhala ahadukumul masjid, na fala yajlis hatta yusalli rak'atain, wa fil lafz, falyarka' rak'atain qabla ay yajlis. Uway. Ten i taw a lemudep sa masgit, umpama ka lemudep su isa sa lekanu sa masgit, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, na di muna mayan, ya tabia na makadsunat sekanin sa rak'atain. Makadsunat sekanin sa rak'atain. Ya nin mana na telu timan den i sunat ani a nalabit tanu. Inunta na ya tanu pidtalu na da sunat a asar. Na kena da sunat in sa ratib. Uged a umayka dikena ratib na aren. Ikaisa ren i hadis antu a pat ka rakaat a kadsunatan ka. Na kena ratib, na pakadsunat ka sa unan a asar. Ikadua na su sunnah a di ka tahiyatul masjid. Ya ikatelu a sunnah na su pageletan u bang endu su kamat. Ya ikapat na su sunnat al wudu. Su Bilal, aren hadis Rasul sa timan a ten i pipianan nin mabdas in, makatekaw na edsambayang sekanin sa sunnah, na bagampunan nu Allahu Ta'ala su dusa nin antu. Ikadua na su Bilal, na kinami'raj u Rasul sallallahu alaihi wasallam, na nakineg in su sinilas i Bilal lu sa kanu surga. Na endu bagidsay si Bilal, ngin namba gelbek a i nakadsabap an i kinalurep in sa surga, na ya lu nakineg su lapenatu nin lu sa kanu surga. Ya bu pidtalu ni Bilal na uman aku gabatalan na bagabdas aku, uman aku bagabdas na padsunat aku. Na tu ba i nan, tapia na pidtalu u Rasul sallallahu alaihi wasallam na edsabap a nakin a kapaga metu ba a manga pinakamapia antu na kalebihan ni Bilal, na sabap bu sa padsunat sekanin sa uman makapagabdas. Ya nin mana na unan a asar, limurep ka sa masgit, nagabdas ka antaw ka san ka sa walay nengka, na midsunat ka, na aren den menem sunat in. Ya nin mana na madakel bun a i manga sunat a nia a dikena bu ratib. Uged na aren antu na ya tanu bu katawan na lumpit, da lumpit. Me lumpit i nia, ne dikena lumpit, ne qabliya, ne ba'diya. Uged na di tanu pedsabutan su kaper antu a manga, na nia ba gumba sia ba i kapapegkuwa, gumba i kapapegkuwa. Sia ba. Na patalusen tanu. Itakep tanu ren sa salat al-maghrib. Su maghrib menem na ya tanu nadtalu na ya nin bu sunat na ulian. Na nintu ka aren menem manga taw a edsunat sa kanu unan a maghrib. Nintu ka aren edsunat sa unan a maghrib. Na tu ba pimbitiala tu, ikaisa tahiyatul masjid. Ikaisa tahiyatul masjid. Ikadua na aren antu nagabdas, na sunat a para sa abdas. Ikatelu na su Rasul sallallahu alaihi wasallam, na nailay nin su manga sahaba a padsunat sa unan a maghrib, na da sapali nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, na ra nin sugua. Sia sa kaper a hadis na ya nin pidtalu liman shaa, ten i gatalang. Ya nin mana na upama ka mewlag su oras, mana sia sa Saudi, mana bira san sa Pilipinas, bagabang na mauget pan gu pegagabi. Kena mana san sa lekita, unden kinabang a makatekaw a di ka ren pakapagidaga. Uway. Na umayka metu su oras, na u ten galini padsunat, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, da problema sa edsunat ka sa unan a asar, unan a maghrib. Uged na dikena ka ya nia a tig ratib, ka sunnat lemun a nafila, sunnah a mustahabba. Dikena sunnah antu a ratib a pimbitiala tanu antu sa hadis antu. Uway, ka umengka ilen ta i hadis antu na sia bu sa ulianan nin. Ugaid na umengka sakaw san tu ba na aden sunat nin. Kaped den lu ba su manga tahiyatul masjid, antawa ka endaw san a pedsunatan nengka. Uway, umengka ratib na tu ba. Okay. Mengkas aka pembitia sia sa fajr, sia sa isya. Su isya na mana maghrib, sia bu i sunat nin sa ulianan nin. Ugaid na egkapakay ka edsunat sa kanu unan nin sa tu, maitu man san pimbitiala tanu antu mismu, manga tahiyatul masjid, pageletan na bang endu kuana, pageletan na bang endu kamat, endaw san a pedsunatan nengka liu bu san tu i. Sia sa fajr. Nia sa fajr a nia, ya nin sunat na sia bu sa unan. Ugaid na aden manga taw, aden antu na pedsunat sekanin sia sa kanu ulian. Na kagina katawan nu, Bangsamoro, nia ba sunnah ba nia a fajr, na nia ba i pinakamasela i nia ba a sunnah, sunnah muakkada. Sunnah i nia ba pinakamasela. Su Rasul sallallahu alaihi wasallam na da nin itagak sa magidsan i belalakaw sekanin endu dikena sekanin belalakaw. Uway. Ya nu ku inte sunnat fajr, na ya nadtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, na tig nin a rak'ata al-fajr khairun minad dunya wa ma fiha. Dua ka rakaat bu nan sa fajr kadsunatan nengka, dikena pabelidas. Dikena pabelidas, magidsan na edsambayang ka bun. Dua ka rakaat bu nan kadsambayangan nengka sa dua ka rakaat sa before fajr, na ya temu sa kanu dunya endu su nadalem lun, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na tembu san ba pimbali nu manga ulama i aden antu na umengka da nengka kadsunati ka, upama ka su mama ka pendiamaa lu sa masjid ka kinamat, na da den sunat nia ka kailangan na maka-join ka sa sambayang. Na sabap sa da ka makadsunat, endaw i kinadsalam na su manga kaped na pedsambian nin i tu ba, sabap sa kanu kasela nu balas nin, sabap sa kanu kasela nu balas nin. Ikadua, na upama ka seka, egkanggula ged i aden antu na nasaut ka na mapita, da ka makadsambayang, napitan ka, da ka makadsambayang sa fajr. Na endaw i kagedam nengka, pagabedas ka, edsunat ka muna. Kua ka, magidsan u na-late ka na kua ka muna i nan i sunnat anan a ya temu sa dunya endu su nadalem. Tupan a edsambayang ka sa salatul fajr. Tupan na edsambayang ka salatul fajr. Ya nin kaped a pagkuan a dalil sia ba na su nanggula nu Rasul sallallahu alaihi wasallam sa kina uga tengge sa kanu kinambunua sa endaw i pimbunuan antu, isa a ghazawat u Rasul sallallahu alaihi wasallam, na inidsa nu Rasul sallallahu alaihi wasallam: Entain ganin i makagaga ndiaga sa kanu fajr ka endu kami mapukaw? Si Bilal i kimua na midtalu sa tig nin a saki, tig nin, i ndiaga lun. Taman sa namedtulug silan ka nangalugat ged su Rasul sallallahu alaihi wasallam endu su langun nilan, na pagayanan i Bilal su fajr, taman sa midtahajjud, midsambayang sa endaw i taman na nagaga nin, nakatekaw, lu sekanin simangul sa kanu pedsebangan nu senang, simandig sa kanu kuana, bagedan nin, unta antawa ka kuda, endaw lun san, na taman sa endaw su di nin den egkagaga na nakatulug silan. Endu silan makatulug, na sia sa riwaya a satiman a kani kuana Abi Qatada, sia sa kanu satiman a riwaya, na ya pidtalu nu Rasul sa riwaya na sinugu sa mubang si Bilal, nakatekaw midsambayang su Rasul sallallahu alaihi wasallam sa fajr inunta na nasenangan den silan. Ya nin mana simebang den su senang. Na tupan a midsambayang silan. Ugaid na minalat silan sa kanu lugar, tinakil ken sa tu ba a lugar. Na tu ba, ya ni mauli ka bamake sa kadsambayang sa sunnah, ya makauna su faradu, na upama ka beliu den su waktu na fajr, ya ma 2 ka minutus, ka edsambayang ka sa fajr, tupan a edsunat ka. Kagina ka maitu, Bangsamoro, na sa maitu na pangenin ta lun sa Allahu ta'ala na malu naliwanagan i manga sunnah a nia. Na aden antu na ya tanu bu katawan a sunnah na ratib. Tembu egkabaluy ni maya, na nia da sunnat nin, umengka lu nengka mbalingan sa hadis. Ugaid na kaped a manga sunnah a liu sa ratib, na madakel i manga sunnah. Tur mbe upama nin na asar mismu, aden sunnat nin sa unan, na ya pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam na rahimallahu imra'an salla qabla al-asri arba'an, aw salla arba'an qabla al-asr. Inikalimu den nu Allahu ta'ala su entain i taw a makadsunat sa pat ka rakaat sa unan na asar. Ugaid na dikena tu i ratib antu. Na upama ka su aden antu na malidu i ginawa tanu ka madakel ged i sunat. Kaludep ku sa masjid, edsunat aku sa tahiyatul masjid. Edsunat aku sa udu, edsunat aku sa ratib, edsunat aku sa endaw san edsunatan ku. Dikena maitu, Bangsamoro. Upama ka endaw i pinakamalubay lu ba sa kanu manga sunnah na pakaludep den sa kanu kaped nin. Upama su udu ka nagabedas a sunnah, na umengka edsunat ka sa tahiyatul masjid, di den det a edsunatan nengka pan i udu ka nakaludep den san i. Umayka fajr, kalimu ka sa salatul fajr sa masjid, ka midsunat ka antaw ka sa leka sa walay nengka, na endu ka edsunat ka sa ratib, na da ka pedtahiyatul masjid, di kagaid i edtalun nengka edsunat aku muna sa tahiyatul masjid. Antu den su sunat antu pan a ratib a di, pakaludep den su sunnah ba antu a tahiyatul masjid, antaw ka salatul wudu, na sunnat al wudu, lu sa kanu ratib ba antu. Upama, ya nengka bu kapedtahiyatul masjid, umayka lu ka sa masjid, na umayka minipasad ka den edsambayang sa rakaatay al fajr lu sa masjid, lu sa walay nengka, minipasad ka na makauma ka sa masjid, na edsambayang ka sa tahiyatul masjid before ka mayan. Umayka da ka pan makadsunat sa walay, na su kadsambayang nengka bu sa kanu rakaatay al fajr, na insha Allah Taala na gabilang den lu ba su tahiyatul masjid. Na ya si pakaidsa na panun su Gyamat? Niya ba a hadis, sa wata gudwan niya a ratib a bagedsambayangan, na da maludep siya ba su sunnah sa kanu Gyamat. Yani mana da ratib nu Gyamat sa unan. Kagina dikena den su salatul zuhur. Ugaid na su ulian nin na aden mun ratib nin, 2 rakaat. Ugaid dikena yani mana da ratib nin na da sunnah nin, ka aden mga sunnah, aden mga hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam, entayn i bamaigu, mag-abdas, makatakaw lu sekanin sa masjid, edsambayang sa endaw i magaga nin edsambayang, niya mga hadis a sahih. Na yani mga resulta na bagampunan. Su uman i isa a sangkad nengka antu na ipadsuat sa gapunas su kadusan nengka. Masla a na ibasal i ibagenggay nu Allah Subhanahu wa Taala sa kanu taw antu, although da ratib nin ugaid na aden sunnah liu sa kanu ratib. Kagina ka maitu mga Bangsamoro, na entu ba i inapas tanu sa kalinawagan tanu sa kanu niya ba a bitiala tanu, na su kanggapia nu kadsunat endu su kinapambetad lun. Na upama ka aden u mana da nu gakasabuti sa mapia, antaw ka aden mana nangatepasan tanu, amayka enduken ka na da un intu mana mana su da dalil nin, na dikena di makaungen, makaangga sekanu, yani mana na kateks kanu sa ip-PM kanu ka linawagan tanu insha Allahu Taala. Dikena tanu siya kahanda i maya pedtataw tanu gaid a super atu, a na sagip tanu, na ipayag tanu ka endu kadtabangan tanu su kasabut tanu. Upama ka entu ba i pakatidtu, na endu makauman sa kanu galbekan tanu, dait a penggalbeken tanu. Mga Bangsamoro, di tanu pakanaut tanu su sunnah. Itagu tanu sa ginawa, upama ka Isha, example, upama ka Isha, kana kaipus ka edsambayang sa Isha, na mamandu a benal, taman pan sa Subuh antu. Na enduken ka, umayka seka minggay masa masjid antaw ka sa walay, ya ka den apas edsunat ka den sa, upama ka edsunat ka den ka andaw tu di ga 2 ka minutos labi den sa kambagkas i kadsambayang nengka, na kuwan nengka i balas antu, pembalayan ka sa surga lu, pembalayan ka sa walay lu sa surga nu Allah Subhanahu wa Taala. Ma ugaid na tapu sa pila ka oras anan i ibag-Facebook nengka, ibag-YouTube nengka, ibag-istorya nengka, apas ka den. Apia bu ginawa na tu, mampilu bu gaid. Midsunat aku ba na apia aku makakuwa siya ba i maya 100 riyal, antaw ka pilu bu gaid a bas ka 10 riyal, na di ka pilu bu a benal intu. Na di kapagkumpara su balas nu Allah Subhanahu wa Taala. Kagina ka maitu, na pangenin tanu sa kanu Allahu Taala i su kahanda tanu, kalinawagan tanu, madinangki tanu, makapambetad tanu su mga sunnah siya sa kanu mga waktu. Dikena tanu, madakel pan i mga sunnah a da tanu mambitiala, uway da, uman isa ti mana sunnah makapagkailangan sa saka video, mana su mga salatul duha, endaw su mga oras nin, endu mga pila ka rakaat, kapedsalatul duha, su mga witr, mga qiyamul layl, madakel pan i mga sunnah a da tanu mambitiala. Ya tanu bu niya pimbitiala na su mga sunnah a pakaunut sa kanu mga waktu. Pakaunut antaw ka pakatapil sa kanu mga waktu. Pangenin tanu sa Allahu Taala na pangguna nu Allahu Taala sa lekitanu, endu makangguna sa lekitanu, makabarakat sa lekitanu, taufikan tanu nu Allahu Taala, endu su nakatidtu a bitiala tanu, na makangguna sa kanu uyag-uyag tanu, su mga sunnah tanu, na maumbal intu ba, a entu ba i makatapi, antaw ka makakumplitu sa kanu mga pagkukulang tanu siya sa kanu mga sambayang. Endu kadsabapan intu a kaludep tanu sa surga nu Allahu Taala, na nalabit tanu i hadis antu, a kadsabapan a limu, kakuwa tanu sa limu nu Allahu Taala, endu kadsabapan a katangka tanu sa kanu apuy sa naraka nu Allahu Taala, sabap sa kanu kapenggalbek tanu sa kanu mga sunnah. Kagina ka maitu, na siya bu ba i taman, pangenin, shukran ku sa lekanu, langu-langun nu minilay sa kanu niya, na pangenin ta sa Allahu Taala na mapia su mga niyat nu, sa maya na, sabap sa kanu niya ba a kab-live ba na dala ta, da ta gagkaid. Ti mga niya pan minikatelu, na di ta pon ganggula sa mayka kaped-shout out ta niya, endu kapapedsakataw niya, endu kapembatia sa mga comment a niya. Uway, ugaid na, insha Allahu Taala na dikena kuwana. Su balas nu kinailay nu, na di ku mana nibalasan sa maya, sabap sa niya a kinaminu kanu. Uway. Ugaid na siya makambalingan intu ibalas nin sa lekanu, na iped-shout out ku sekanu sa shout out sa langkum den, langu-langun na minilay sa niya. Na balasan kanu nu Allahu Taala, pangenin tanu sa Allahu Taala na su oras umun a nagamit nu sa kanu niya a gay, su kinapamakineg nu na makangguna sa lekanu endu makauman sa kanu timbangan tanu tanan a mapia lu sa gay a mauli. Siya bu ba i taman. والسلام عليكم ورحمة الله جميعا وبركاته.